En la vida todos enfrentamos momentos difíciles y está bien pedir ayuda. Hablar de lo que sentimos, escuchar sin juzgar y acompañar a quienes lo requieren puede marcar la diferencia. Recuerda, no estás solo, siempre hay alguien dispuesto a escucharte. EPSI Anas Wayuu, comprometidos con el bienestar de tu comunidad. Vigilado Supersalud. Müin aka jiirakale jümüin jüpüshua'ale tü kasa alatakat wamüin, nnojotsü kapüleein ma'i jiyaawaa. Jürütkaapa, jüküjale shia tü kasa alatakat jümüin, anasü. Jaashajaapa namaa na ja'ijaakana amüin naya. Nnojo jiirakaain namüin na kasa alatakana amüin, yale jükaaliijapa wane'ewai jukua. Ji'reesü naya naatain namüin na wayuukana eirakaakana jümüin wane'ewai jukua, achuntakana jümaa, yootokona jümaa. Soto jaa'in wane'ewai jukua tü kasa a'ijaakat jümüin. Jaapapa nanüiki na tepichikana, na jima'aliikana. Pütchikat tüü, jünüiki tü EPSI kat Anas Wayuu, otta müsia eeshii waneepia na jaa'inmajiraain jukuaippa jümaa jüchonnii julu'u juumain. Jünaja'uchi waya alijuna laülaa.